Tanggulo latiya te Taufik Supriyadi Maya. Watiya utusan lo Kecamatan Pulubala. Watiya hemosikola to SMP 1 Pulubala. Watiya ma mohungguli judul silita latiya Te Lahilote. To'u mulolo to huta u duluwo lo limo pohite Hulontalo, tilumumulo ta lolai ngota tangguliyo te Lahilote. De'uwitoyito ta lolai gaga wawu molamahe da'a lakuliyo. Tiyo tumu-tumula tutuwawu to bele kikino to o'ayuwa. Te Lahilote ma biliyasa mokaraja da'a, alihu debo mo'otahangi to'u tumu-tumulo. Tiyo hemoleleyangi to o'ayuwa polodu, hemongalupo bibinatangiyalo. To dulahe tuwawu te Lahilote nao-nao to o'ayuwa. Te Lahilote ma yilongolo lapatao motihulo'o to bihu bombango. Te Lahilote ma yilodungohu suwara ta hepo'i'iya. Suwara boyito bo odelo suwara mongodulahu. Te Lahilote ma wopo-wopoto mopoembide asali suwara boyito. Te Lahilote ma lotililunga to ayu damango. Te Lahilote ma iloheya sababu tiyo lo'onto mongodulahu molamahe da'a hepoyitohe hepolihuwa lo butaiyo. Debolo ma tilimbulu niyati moleto to kalibiliyo. Tiyo lohama salendangi lo tala tuwawu mongodulahu boyito. Patao ma milasoliyo to delomo talilo ngoputu u dedelo oliyo. Te Lahilote ma yilohuwalingo. Patao salendangiliyo ma tiluiyo to tombe tuwa-tuwanga pale. Tou ma titipa mota dulahu, putiri lo owabu ma mohuwalingo ode kayangan. Debolo ta donggo buda, Boyilode Hulawa tangguliyo. Tiyo langga mao, langga mao, sababu salendangiliyo diya lotapuliyo. Wonu diya salendangi boyito, tiyo diya mowali tumombota ode kayangan. Alihu dila mowali langgobe, te Lahilote ma lohuwalingo ode duluhiyo lo butaiyo wawu ma loheyinga oliyo u ma motitola sama-sama u ma mololohe salendangi boyito. To huweliyo lomao, pulita limongoliyo ma lonika. Wawu patao ti Boyilode bo odelo tawu biyasa. Bo ma yilotolu kalaja to delomo bele, tiyo ma lopohuna pongototaliyo, u motubu pale ngobotu timi-timi'idu dulahu. Te Lahilote ma yilolantobu, sababu uti pale ja mohuto mopulito, ti Boyilode ma lomongaku nga'amila. Ti Boyilode ma lopohuna pongototaliyo hemotubu pale ngobotu timi-timi'idu dulahu. Patao, pale limongoliyo ma lopulito, ma yiloilahuwa. Ti Boyilode ma lotapu salendangiliyo, ti talilo ngoputu u dedelo oliyo, to tombe tuwa-tuwanga pale. Ti Boyilode ma o patuju mohuwalingo ode kayangan. Tiyo pura-pura o pupuluwa. Wawu tohile te hiyaliyo, tiyo mongayila ponula to deheto. Tou te Lahilote ma yilonao, tiyo ma ilodelo to salendangiliyo, atawa ma tilumombota ode kayangan. Totonulala pilakasi to delomo bele, u poli pongaku u motipo'oyo. Pongiyohiya lo ayu do ngobungo tangguliyo hutiya mala. Teto bongkari rahasiyaliyo, te Lahilote bolo helingayi, patao bolo bilanduwa to iyayo ode kayangan. Patao timongoliyo ma tilumumula sama-sama ode kayangan. Ti Boyilode ma lotapu lo wangata lo wonggongiyo le Lahilote. Lopata limongoliyo te Lahilote boti bo tawu biyasa, bo uwitolo pusingi lo kakayangan. Ti Boyilode ma o patuju mohuwalingo ode duniya. Bo u hutiya mala ma lotupo, ti Boyilode ma lounggata ngopata-ngopata. Huwo'iyo ma lopulito, timongoliyo dipo lodungga ode duniya, patao lodungga lo dutalo. Unggata le Lahilote, u ngotayade duluwo, u ngotayade de'u to Boalemo, u ngotayade de'u to Pohe Hulontalo. Sambe masatiya hepoela lo tawu Botu Liyodu le Lahilote. Bo odiyo pomolo silita latiya, oduolo. Wassalamualaikum warahmatullahi.